Hai Mising réngam, nolum appíngém kumrígsudung, ngo Nirmal. Silo noluk lagalo first time dakkansudung, édé dakkansunam dok karone hoise, ngo notunpé YouTube channel ko kulitung, édé YouTube channel dokké amíné Nirmal Entertainment, odokké ngo silo khas okokosin aina sreni ko bipamang, kintu ngokké room ruyisé ajjouko tabadém létung, aru ngokké akhe pakhe okko do:ji, ngo ajjouko gílen gelam nolum besi nohoi 2-3 minute kopé nolum ngo léngkanpé émna chestaé, édém nolu kanggelam, ajjouko idaggom enjoy émna homoila, nisoi ngo léngkanpé. Baru, bye. Just ngo gílentagbong, sé ka:to. Eret ko kangkanpé tabadém lélmotung, asiém pulíktung. Akkosin dubori émpé kamang, ngoluké Okhom démpé imang. Sé ka:to. Kangkané. Tongki kai Pegu ko lukom. Kangkané, kangkané ni:tom dém mokan nang. Eiya. Supak ngo just alilo gílenyébong sé kai. Sé ali sé okkom tangna Cloud 11. Sé iyo no windsop ko dung odokké jihetu sé family hotel é aru bharapésin pa:dak sé ruyisé, eiya sé ngokké road dé ngokké jihetu dungko sé. Sé Mumbai ya, Mumbai Pune, Maharashtra ara:lo puridak, kintu sokké Mumbai airuku motera. Besi mang, jodiu 78. Eiya, just ngokké room kekoné ausispa atjon hotel ko dung. Cold drink ko tupo pom na, মুম্বাই গৰমৰ দিন আহিলে মুম্বাইত। এইয়া, 360 degree কৰি মই দেখুৱাই আছোঁ। Ei ngokké ajon. हेलो भाई, हाय कर दीजिए ना, प्लीज़। এইয়া। चलो, 360 में दिखा देता हूँ। Sémpé, silo ngo sémmo péngko gelam ngo video sém end diye, karon ngo sémpé, ngo Mumbai sé present timepé dung, aru ngo Mumbai sé okko ko ka:panamé dung, appíngém noluk ayang ko pa:mílo, nissoi koi ngo dekhuai la:pé émna ngo mé:sudak, aru Mumbai sok anu anu jega ka:lí:dag mílo, ngokké YouTube channel dém subscribe lang, aru share lang, like namém mitpansuyoka, aru comment ko nolu bilang, okko okko jega dém sé:ko sé:ko okkom ka:lí:dang, aga aga nokké mé:su dém aga tillang, odokké lucky draw friend ko ngo select ge, édém ngo lottery igelam, sékké comment dé gaen, édém ngo comment dém follow pé émna léngkanpé émna chestaé. Bye bye.